Nos encontramos con el señor Constantino Rosas, originario de Coatepec, y nos va a explicar el trabajo para la elaboración del morral, una artesanía de Coatepec. Motequia in mexcali, moyoxia in mexcali, motzayana in mexcali, molasa pa atl pa palania in mexcali, motzima in mexcali, mopilinia in ixli, nteteca in ixli. Igual. Ya ntequipanoltia pan yegual in ixli. Ya niquiquitia in ixli. Ya niman mopauia in ixli. Bien, ahora nos va a explicar el mismo proceso, pero en español. Se corta el maguey. Se pone a cocer el maguey. Se tira al agua el maguey para podrirse el maguey. Se limpia el maguey. Se escarmena el iscli. Se hila el iscli. Se pone en el molde del teconi para tejer el maguey, el iscli. Luego se va a la pintura, el morral.